Moin, meine liebe Freunde von unserer Gemeinde. Ich sin de Laurindo Hentz. Ich wohne in Arroio Canoas, Munizip Barão. Ich war in meinem Leben schon Lehrer, Musikant, ich war schon en Bauer und ich han schon drei Bücher geschrieben. Jede Woch tun ich in die Zeitung Stückcher rinschreiben. Ich sin en bisschen meh wie 50 Jahr alt, Liane, ruhig. Und wie ich das Stückchen ringeschrieb han von dem Josef sein Mulinha, da han ich gedacht, puxa, das wär doch schön, wenn man von dem Stückchen auch en Liedchen tät aufsetzen. Und jetzt könnt ihr mal lauschen, wie das geb ist. Ein schöner Walzer. Dem Josef Sanmolinha hat es so gepackt, im Grabe gelegen, hat drei Rippen verbraucht. Dem Josef Sanmolinha hat es so gepackt, im Grabe gelegen, hat drei Rippen verbraucht. Das Molinha ist Pacatoakep, dem Mul ist Pacatoakep, dem Mul ist Pacatoakep, jawohl. Dem Mul ist Pacatoakep, dem Mul ist Pacatoakep, dem Mul ist Pacatoakep, jawohl. Hallo, dann Frau, tanz mal. Schöne Walzer auf Herzen tanzen. Jetzt will ich dem Plinio Fonek mol was uffgeben. Der soll uns mol schön auslegen von seiner Fabrik, von seiner Eierschmierfabrik, wo er in Poço das Antas sich uffgebaut hat. Und noch was. Was das ist für e Sort, der hat en Baum, wo Eier ankriegt. En schöner Gruß an all die Hunsrücker von unserer Gemeinde. Adies, adies.